Hai quien diga que la muralha de la China se bei a partir de la luna. Pus tamien todos ls quilómetros de las paredes de piedra seca que eisísten na Tierra de Miranda, se stubíssen todos juntos, tamien se poderien ber a partir de la luna. Soube hoije que l'arte de custruir muros an piedra seca, ua arte tradicional an zonas rurales de países cumo la Croácia, l Chipre, la Fráncia, la Grécia, la Eitália, la Slobénia, la Spanha i la Suíça, fui anscrito hoije pula UNESCO na sue lista repersentatiba de l património cultural eimaterial de la houmanidade. I la Tierra de Miranda, culs sous quilómetros de muros de piedra seca, quedou de fuora. Mal raios te parta la nuossa suorte. L que andamos a fazer? Estas paredes de piedra son mui anteressantes. Ténen ua técnica mui particular. Este al meio chama-se un fincon. Antre ls dous fincones, esta parte chama-se un caixon. Depende de la piedra que se saca de las propiadades. A las bezes la geologie stá mui misturada, outras bezes, cumo neste causo, ye praticamente solo granitóides que sálen eiqui a la flor de la tierra. Mas a las bezes mistura las piçarras, ls quartzitos, ls granitos, todo l que... I a las bezes las juntas son até feitas cun barro. Son casas de piedra, piedra suolta, que se fazien nas binhas, ne ls terrenos, para que quando chobisse, ua pessona se pudisse abrigar un cachico neilhas anquanto passaba l'auga. Normalmente era la piedra que se tiraba de l própio terreno quando se fazie ua binha ou assi, i daba para se meter alhá dues ou trés pessonas. Anton esta yá bai mais sbarrulhada, mas inda tiraba ua borrascada. Eiqui tenemos outra casica destas de l campo, feita toda an piedra. Yá ten un cachico mais de silbas anriba, mas pronto, inda nun se sbarrulhou. Son casas que mos traien la mimória de ls antigos castros, esta forma de fazer cun materiales simples i cun técnicas rudimentares.